كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، واجعلنا للمتقين إماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. ولولا, если бы не, если бы дацахьара Аллахо дӀатоттуш, Аллахо сацош дацахьара цхьадолу адам кхечунца цхьаьний. Адам сацош дацахьара Аллахо цхьаболу нахаца кхин нах сецош. Цхьадолу адамаш кхинаш тӀе хӀун боху ду, мужахӀидаш а бина кхин нах сецош. Или, например, цхьамма кхиниг сацош воцуш, хьайн мийра а боьттуш даим Ӏаш хилча, لفسدت الأرض бах, хӀара дуьне дерг доьхна дӀадер дара бах. ХӀара дуьне дерг доьхна дӀадер дара, Аллахо цхьаболу нахаца кхин нах сецош бацахьара, хӀара дуьне доьхна дӀадер дара. ХӀара ду шуна доккха далил, тахана жихӀад да, дац бохучунна, жихӀад дацахьара, жихӀад деш цхьаъ стаг бен воцуш хьал далахьара, хӀара дуьне доьхна дӀадер дара бах Аллахо. ХӀунда аьлча хьо сацо стаг вац, тӀаккха хьайн лаьарг дийр ду, мегарг охьа, отар бу хьо сацош стаг ца хилча. Жимма сопротивление юй, и сопротивление ну мандраж латта цунна. Цундела бах Аллахо: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض, хӀара дуьне доьхна дӀадер дара. Амма, ولكن الله ذو فضل على العالمين, амма Аллахо доьхна дӀадолуьйтуш дац цхьаболчу нахаца кхин нах сеца беш. ولكن الله ذو فضل على العالمين, хӀунда аьлча Аллах волу дера, амма Аллах ву диканиг, ذو فضل, то есть адамна диканиг деш, Аллах адамна диканиг деш ву иза, على العالمين, то есть Ӏаламашна диканиг деш ву иза. فضل ва ма алар диканиг, дерг диканиг ду иза. То есть и диканиг хӀун ду, цхьаболу нахаца кхин нах сезабар, иза ду Аллахо и хӀума хуьлуьйтуш ду, Аллахо и деш ду. أي ولولا أن الله يدفع شر الأشرار عن المؤمنين ويسلط بعض الكفار على بعض, хӀокху тафсир жимма кхечу агӀо дина, ну, хӀара ма гуьтур ду вай. أي ولولا أن الله يدفع شر الأشرار عن المؤمنين. Аллах вацахьара, вочу нехан гӀо дӀатоттуш муъмин нахана дийр, дӀатоттуш вацахьара, ويسلط بعض الكافرين على بعض الكفار على بعض. Цхьаболу керстанах вукху керстанна тӀехӀиттош, царна тӀетосуш, царна тӀетосуш и вацахьара, то есть вовшийн тӀемаш бойтуш иштта и вацахьара, لفسد الكون, хӀара дерг дуьне, хӀара дерриге хӀума дӀадер дара, доьхна дӀадер дара. وفسد العالم, дуьне доьхна дӀадер дара. ولكن الله, амма Аллах, جلت عظمته, цуьнан сийлалла лакха ю, ذو فضل وإنعام على البشر, адамашна ниӀмат деш, адамашна диканиг деш ву иза бах. ХӀокху тафсирехь жимма цхьа кхечу агӀо хьовзийна, ну, иштта вай первый аьлла долу маьӀна дуй, и ду шуна хӀокху лаьшта. Цхьа жуз дӀаделла вай. Вица дела. تلك, хӀара аят ду. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. تلك, эти, те боху далахь, хӀара аяташ, хӀинца вай деш долу, хӀара доьшуш долу вай аяташ. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. Ас хьуна доьшуш ду, ас хьуна нуша деш ду, بالحق, бакъонца, то есть бакъ ду уьш боху ду иза. وإنك لمن المرسلين, баккъалла хьо ва пайхамаршах цхьа пайхамар ву, баккъалла хьо. تلك боху, وذلك, ذلك الكتاب لا ريب فيه бохучохь санна иштта вара. تلك وذلك иштта хӀунда аьлла, и дукха чӀогӀа долуш, дукха генахь долуш, и аяташ аьлла, то есть хьо дукха низкий ву хьо, уьш дукха генахь ду, дукха чӀогӀа долуш. Иштта Ӏеламнаха цхьаболчара иштта тафсир дина цуьнан. أي ما قصصناه عليك يا أيها الرسول. Ас хьуна дийцина долу хӀумаш, къасса боху дийцар ду, рассказывать. ما, أي ما قصصناه عليك. Къасса бохуш дерг хийцалуш хилча. Например, къасса, цо дийцина, оха дийцина олуш хилча, къасна иша хилиш яц. Къасна ца хуьлу, къасасна, то есть уже и ташдид дӀа а йоккхий, сод шиъ дой ву, къасасту. قصصنا, иштта дийш ду. أي ما قصصناه عليك يا أيها الرسول, ас хьуна дийцина долу хӀума, ас хьуна дуьйцуш долу хӀума, хӀай элча, من قصص بني إسرائيل, бану Исраил ши къиссаташах ас хьуна дуьйцуш долу, дуьйцуш долу хӀуманаш, وما فيها من الغرائب والعجائب, цу чохь долу тамашийна долу хӀумаш, цу чохь долу тамашийна долу хӀумаш, فإنما هي من كتاب ربك الجليل, иза хьан Аллахьан жайнан чуьра ду, الجليل, сийлахь волу Аллахьан, или من كتاب ربك الجليل, китаб тӀе йоьду, сийлахь долу жайни чуьра хӀумаш ду уьш, Аллахьегара долу. الذي أنزله إليك بالحق المبين, и жайна ду иза Аллахьо хьуна тӀедоссийна долу, بالحق المبين, ясный, билггал шайн чохь бакъдерг долуш долу. وإنك يا محمد, баккъала хьо, Мухьаммад, أحد الرسل المكرمين, цхьаъ ву хьо пайхамаршах, лераме хилла болу пайхамаршах цхьаъ ву хьо. وهذه شهادة من الله لنبيه بالرسالة, хӀара тоьшалла ду хӀокху аятехь Аллахьо динарг шайн элчана, بالرسالة, и пайхамар ву аьлла. وكفى بها شهادة, ма тоьаш ду-кх и тоьшалла. وكفى بها شهادة, ма тоьаш ду-кх и тоьшалла боху дуьйцу. То есть кхин цхьаммо ма ца баьхчи, Аллахьо пайхамар ву бахьа чекхдала и боху дуьйцу. ХӀинца дӀаделли вай жуз. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. И пайхамарш бах, и пайхамарш, вай бийцинарш, вай буьйцур берш берг, и пайхамарш, فضلنا بعضهم على بعض бах. Цхьаберш кхечарна тӀехь предпочесть бина Аллахьо, цхьаберш кхечарел гӀоле бина боху дуьйцу. منهم من كلم الله, церах цхьаверг Аллахьа шеца къамел динарг ву, Муса пайхамар ву иза. ورفع بعضهم درجات, цхьаберш, церах цхьаверг Аллахьо даржанашкахь кхин хьалаваьккхина бах. أي أولئك الرسل الكرام, и пайхамарш лераме хилла болу, الذي قصصنا عليك من أنبائهم, церан дийцарш ас хьуна дуьйцуш болу и пайхамарш, هم رسل الله, уьш Аллахьан элчанаш бу, حقا, баккъала, وهم متفاوتون في الفضل والمنزلة والمراتب العلية. Уьш къесталуш бу, уьш хийцалуш бу, уьш разный бу боху ду шуна, هم متفاوتون боху, уьш разный бу, في الفضل والمنزلة, шайн степенехь, шайн достоинствехь, والمراتب العلية, лакхара долу даржанашкахь, разный бу уьш бах. Пайхамарш бу уьш, берг чӀогӀа бу уьш, массо а адамал гӀоле бу уьш. Ну шайна юкъахь разный степенаш ю церан бах. منهم من خصه الله بالتكليم, церах цхьаверг ву Аллахьо схьакъастийна ша къамел дарца. من غير سفير مثل موسى ابن عمران. Юкъахь цхьа а переводчик воцуш, من غير سفير, то есть цхьа а посредник воцуш, хьуна передавать деш стаг воцуш, مثل موسى ابن عمران, Муса, عليه السلام, ابن عمران, Ӏимран кӀант ву. ومنهم من رفع قدره وفضله على سائر المرسلين. Церах цхьаверг ву хьуна шен степень хьалаайбина, кхин чӀогӀа вина, кхин болу пайхамаршна тӀехула чӀогӀа вина гу царна юкъахь бах, كخاتم النبيين محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. Иза мила ву, вай пайхамар ву иза, тӀаьххьара вай пайхамар ву иза, Мухьаммад бин Ӏабдилла. Например, я аьлла санна. كما أخبر عن ذلك نبينا الحبيب بقوله. Иза ма-аллара, элчано, вайн дукхавезаш волу элчано, и ша хьа ма-аллара бах, بقوله, шен дешнаца: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. Со господин хир ву, Адамийн тӀаьхьен господин хир ву со къематдийнахь, ولا فخر, куралла яц и бах. Иштта аьлча хьадис ду, رواه الترمذي, Тирмизис дийцина. То есть иза хьадис ван хӀу гойту, иза уггар чӀогӀаниг вуй царна юкъахь. وآتينا عيسى ابن مريم البينات. Ас деллера Ӏийсан, Марьям кӀантана Ӏийсан, البينات, то есть знаменеш еллера ас цунна. وأيدناه بروح القدس. Ас иза чӀагӀвинера Джабраил малик царний, روح القدس, Джабраил малик яхьурш ду. То есть дух святости боху ду ша, буквально переводича. أي أعطينا عيسى ابن مريم, ас деллера Ӏийсан, Марьям кӀантана, الحجج والمعجزات الواضحة القاطعة. Ас цунна деллера доказательстваш, или знаменеш деллера ас цунна, والمعجزات, муӀжизаташ деллера ас цунна, то есть чудаш деллера ас цунна, ясный, билггал долу, القاطعة, дӀахаддош, цхьа а шеко йоцуш долу. Муьлш дара уьш, كإحياء الموتى, белла нах денбар санна, например, белла нах денбар, وإبراء الأعمى, тӀаккха са ца гуш волу стаган са гар хьадерзадар, وشفاء الأمراض المستعصية, хала долу, مستعصية, сложный боху ду шуна, хала йолу болезнаш лечить яр. كما قويناه, ас и чӀагӀвар санна, برئيس الملائكة, جبريل, عليه السلام, المسمى روح القدس. Ас и чӀагӀвар санна, برئيس الملائكة аьлча, маликаши главный долу малик царни, Джибрил, Джабраил ву иза, عليه السلام, المسمى, цуьнан цӀе ю روح القدس, روح القدس. المسمى روح القدس. روح ال хӀунда аьлла, шу ца кхеташ, ца лай урок дӀаяьлча. Дуьйцур ду вай, иншалла. ولو شاء الله, АллахӀа лиъехьара, ما اقتتل الذين من بعدهم, царна тӀаьхьа баьхкинарш, иза пайхамаршна тӀаьхьа баьхкинарш, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа хилларш, вовшийн тӀемаш бийр бацара цара боху АллахӀа лиъехь. من بعد ما جاءتهم البينات, шайна ясный долу заменаш яьхкинчул тӀаьхьа. أي لو أراد الله, АллахӀа лиъехь, ما اقتتلت الأمم, умматаш вовшийн летта хир дацара, الذين جاءوا بعد الرسل, пайхамаршна тӀаьхьа баьхкина болу, من بعد تلك الحجج الباهرة, и ясный хила долу, и хаза хила долу доводаш шайна гинчул тӀаьхьа, والبراهين الساطعة, ясный, то же самое, التي جاءتهم بها رسلهم, уьш ду уьш, и доказательстваш, и заменаш яра уьш, пайхамарш шайца еана йолу царна, التي جاءتهم بها رسلهم, ولكن اختلفوا, амма уьш къийсабелира, уьш разногласиш, ихтилаф чу ийгира уьш боху. Так. فمنهم من آمن ومنهم من كفر. Церан разногласиш хилира, церан хӀора ийман чохь сецнарг вара царна юкъахь, ومنهم من كفر, керстанал динарг вара царна юкъахь. ولو شاء الله ما اقتتلوا, АллахӀа лиъехьара бийр бацара цара и тӀемаш, ولكن الله يفعل ما يريد, амма АллахӀа шен лаьарг до, то есть лаьарг до боху ду, хӀума АллахӀа хӀума деш дац, хьикмат доцуш. أي ولكن الله لم يشأ هدايتهم, АллахӀа ца лиира уьш нисба, хӀунда, بسبب اختلافهم في الدين, церан динехь йолу разногласиш церан хила дера уьш нисба ца лиира цунна. وتشعب أهوائهم ومذاهبهم. ТашаӀуб, разделение боху ду шуна. То есть церан желанеши, церан мазхӀабаши уьш декъадалар бахьана долуш. АллахӀан мазхӀабаш боху ду, мнениеш ю уьш. Таханлера мазхӀабаш вай юкъа тӀе ма верду. فمنهم من ثبت على الإيمان. Церан цхьаверг вара хьуна ийман тӀехь чӀагӀвелларг вара царна юкъахь. ومنهم من انحرف وكفر. Церан дӀахьаьвзинарг вара керстанал деш. ولو شاء الله لجعلهم كالملائكة. АллахӀа лиъехьара цо бийр бара уьш маликаш санна. لا يتنازعون ولا يقتتلون. Къийса ца луш, де тӀом ца беш, вовший. ولكن الله حكيم, амма АллахӀ хьикмате ву, мудрый ву, يفعل ما يوافق المصلحة, цо до маслахьатций догӀуш долу хӀума до цо. لا اعتراض عليه في حكمه وقضائه. Дуьхьал даккха, дуьхьал хӀума дац цуьнан, дуьхьал тоха хӀума дац цуьнан, цуьнан хьукмангахь, цо еш йолу судехь, цуьнан дуьхьал даккха цхьанне хӀума дац. Ара хӀума дац, АллахӀа шен лаьарг де йиш йолуш ву. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, أنفقوا مما رزقكم. رزقناكم. ХӀай ийман диллина нах, аша дӀало, аша сагӀина далахь, я уьш далахь дӀало, مما رزقناكم, аша шуна деллачу хӀуманах, аша шуна деллачу хӀуманах, то есть АллахӀа делла массо а ма ду, то есть массо а АллахӀа делла долу хӀума, цунах хьайга совдаьлларг дӀало боху. من قبل أن يأتي يوم, до того, как придёт день, من قبل أن يأتي يوم, цхьа де тӀедалале, لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Базар хир яц иза дийнахь, то есть откупиться далур дац вай, жоьжахатин хьалавалур вац вай ахча а делла. ولا خلة, я накъостал хир дац иза дийнахь. خلة, накъостал ду. ولا شفاعة, шафаӀат хир дац цигахь нагахь санна керстанал динехь. والكافرون هم الظالمون, керстанаш бу-кх бакъалла зуламе нах. أي أنفقوا يا معشر المؤمنين في سبيل الله. Аша дӀало шайн даьхни, хӀай муъмин нах, Делан некъахь. من مال الله الذي منحكم إياه. Тийнах дӀалуш ду аш, Аллахо шайна делла долу даьхнинах, Аллахо шуна делла долу даьхнинах дӀало Делан некъахь боху. То есть шайгара аш луш хӀума яц, Аллахо делларг ду дӀалуш дерг. ادفعوا زكاة أموالكم, дӀало шайн даьхнашна тӀера закат дӀало, وأنفقوها, дӀало иза, في وجوه الخير والإحسان, дикачу агӀо дӀало иза боху. من قبل مجيء ذلك اليوم الرهيب, иза кхераме хила долу де шайна тӀедалале. الذي لا ينفع فيه مال, и де ду иза шена чохь даьхнина гӀо дийр доцуш, ولا مودة ولا صداقة, вовшийн вай дезаро гӀо дийр дац иза дийнахь, я вай вовшийн юкъахь долу гергарлоно, вай накъостало гӀо дийр дац иза дийнахь. ولا تجدون من يشفع لكم, шуна карор вац шайна шафаӀат дан стаг. لتتخلصوا من عذاب الله, Аллахьан Ӏазапан кӀелхьардовлархьама шуна шайна шафаӀат дан стаг карор вац. والجاحدون لنعم الله, Аллахьан ниӀматаш признавать ца деш волу стаг, цаьрца керстанал деш волу стаг, هم الظالمون لأنفسهم, уьш зуламе нах бу-кх, шайн догӀмашна зулам деш болу нах бу уьш. ХӀокхахь والكافرون هم الظالمون бохуш бу, кафирш, Аллахо шайна делла долу ниӀматаш признавать ца деш болу нах, иштта маьӀна ду. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Аллаху, لا إله إلا هو, и воцург кхин Дела вац, الحي القيوم, дийна ву иза, القيوم, массо а хӀуманна тӀехула лаьтташ ву иза боху ду иза. أي الله جل ثناؤه, Аллах, сийлахь ву иза, сийлахь ду и хьастар. هو المستحق للعبادة. Иза ву достойный шена Ӏибадат дан. لا معبود بحق سواه, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а вац и воцург. هو واحد أحد, цхьаъ ву иза, فرد صمد, цхьаъ ву иза, самад. Самад боху, ша цхьана а хӀуманна хьашт воцуш, шена массо а хӀума хьашт долуш боху ду иза. ЧӀогӀа ву и боху ду иза. الحي, дийна ву иза, الباقي, то есть الحي бохучун тафсир ду хӀара, الباقي الدائم الذي لا يفنى ولا يموت, الباقي, даим вуьсур верг, الدائم, даим хир верг, الذي لا يفنى, цкъа а дӀавер воцург, ولا يموت, цкъа а лийр воцург. القيوم боху ду, أي القائم, лаьтташ верг ву иза, على تدبير شؤون العباد, шайн лайши гӀуллакхаш регулировать деш, цу тӀехь лаьтташ верг, церан гӀуллакхе хьожуш верг ву иза боху ду иза, القائم, то есть القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Хьалоцуш вац иза дремотано я наб кхетаро лоцуш вац и боху. سنة, дремота, то есть наб йоцуш цхьа наб ийзар дуй, и цхьанно лоцуш вац и. أي لا تأخذه غمضة عين. Иза лоцуш вац бӀаьрг дӀакъовларо. То есть наб ийзош дӀакъовлуш ху бӀаьрг, и хӀума хуьлуш дац цунна, غمضة дӀакъовлар ду. ولا نوم أصلا, я наб во вообще, أصلا, совсем боху ду, цхьа наб во, кан вообще лоцуш вац и боху ду шуна иза. لأن النوم أخو الموت, хӀунда аьлча наб яр أخو الموت, валаран ваша ву и боху. То есть Аллахьца хила йиш йолуш хӀума дац иза. وربنا لا ينام ولا يموت, а вай Аллахь ле наб еш вац, ле леш вац. وفي الحديث, хьадисехь деана, إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام. Аллахь наб еш вац, я догӀуш дац цуьнан наб яр, догӀуш дац цуьнца наб яр. يخفض القسط ويرفعه. Къист боху, Аллахьо вайна луш долу рицкъ дуй, хӀокхахь разный шархьаш дина хӀокху хьадисан, къист хӀокхахь, къист ша доля боху ду, именно рицкъан, шуна луш болу кхача буй, и ала мегар ду шуна хӀокхахь. يخفض القسط ويرفعه. То есть и рицкъ цхьаволчун охьадоккху цо, цхьаволчун хьалдоккху цо иза боху. Или иштта ала мегар ду, или рицкъ цхьаволчун охьадосту, цхьаволчунна ца ло и боху ду иза. Ца ло боху ду, цхьаволчун дуккха ло, хӀокхунна кӀезиг ло, хӀокхунна дуккха шархьаш ду хӀокхахь дина, хӀокхахь иштта ала мегар ду шуна. حجابه النور, цуьнан хьиджаб, то есть цуьнан завеса нур ду боху, и ца гойтуш долу хӀума нур ду боху. لو كشفه, цо и нур дӀадаьккхича боху, لو كشف, цо и хьиджаб дуй шайн, и нур дӀадаьккхича хӀун хир дара, لأحرقت سبحات وجهه, дагор дара хьуна цуьнан юьхь тӀехь йолу очертаниеш, то есть цуьнан юьхь боху ду, سبحات очертание боху ду, цуьнан юьхь тӀера очертаниеш дагор дара хьуна, ما انتهى إليه بصره. Шен хьажар тӀе мел кхаьчна долу хӀума дагор дара цо боху, من خلقه, ша кхоьллина долу хӀуманах. أخرجه مسلم. Муслима дийцина хьадис ду. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. Цуьнан ду стигланашкахь дерг, дуьнен тӀехь дерг массо а ма Аллахьан ду. من ذا الذي, мила ву иза, يشفع عنده إلا بإذنه. Цуьнан уллехь къематдийнахь шафаӀат дийр дерг мила ву? إلا بإذنه, إلا بإذن الله, إلا بإذنه, цуьнгара пурба доцуш. أي جميع ما في الكون ملكه. ХӀокху кавнан ша Аллахьо кхоьллина долу массо а ма ду. Массо а Аллахьо кхоьллина долу хӀуманехь дош долу хӀума дерриге цуьнан мулк, цуьнан пачхьалкх ду, цуьнан собственность ю массо а ма. والخلق عبيده. Аллахьо кхоьллина долу дийна мел долу хӀума цуьнан лайш ду. ولا أحد يستطيع أن يشفع لأحد يوم الحشر. Цхьа а вац ницкъ болуш шафаӀат дан кхечунна, يوم الحشر, нах вовшахтухур болуш дийнахь, къематде ду иза. إلا إذا أذن الله له في ذلك, Аллахьо шена пурба делча бен и цу хӀуманна тӀехь, и шафаӀат дарехь. وهذا بيان لعظمته وكبريائه. ХӀинца хӀара дийцинарг хӀокху аятехь дерг вайна хьагайтар ду цуьнан сийлаллий, وكبريائه, то же самое, цуьнан лакхалла хьагайтар. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Аллахьна хууш ду царна хьалха дерг, иза адамашна хьалха дерг, царна гуш дерг хууш ву иза, وما خلفهم, царна ца гуш дерг, царна къайладаьлларг хууш ву иза боху. خلفهم, царна тӀехьа бохург ду ша буквально, то, что за ними, за ними бохург ду, царна ца гуш дерг ду хӀокху маьӀна. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Цу адамаша хьалоцуш ма дац хьуна цуьнан Ӏилманах цхьа а хӀума Аллахьа лиънарг бен. То есть цхьа а хӀума адамна хууш ма дац Аллахьо хаийтинарг бен. أحاط бохург окружать бохург ду. أي يعلم سبحانه ما هو مشاهد للبشر، ما هو مشاهد للبشر. Аллахьна хууш ду адамна хьагуш дерг. مشاهد للبشر, адамна хьагуш дерг хууш ду цунна. وما هو غائب عنهم, царна къайладаьлларг хууш ву иза. من أمور الدنيا والآخرة. ХӀокху дуьненан хӀуманашха, эхартан хӀуманашха ду и хӀуманаш, дуьйш хӀокху дуьйш деш бан. ولا يدركه أحد من الملائكة والأنبياء وسائر الخلق. ТӀекхочуш ма дац цхьа а, тӀекхочуш ма вац цхьа а маликашах, я пайхамаршах, я бисина болу кхидолу адамашах, من علم الله شيئا. ТӀекхочуш ма дац Аллахьан Ӏилманах цхьана а хӀуманна тӀе, إلا ما أطلعهم سبحانه عليه. Аллахьо шена хаийтинарг, Аллахьо шаьш тӀекхачийтинарг бен цхьа хӀума хууш ма дац царна боху. أطلع, цхьа хӀума дӀахаийтар, цхьана хӀуманна тӀе нисвар бохург ду, Аллахьо ша цхьа хӀума тӀе ца нисвахь, Аллахьан Ӏилманах вайн цхьа хӀума хууш дац. وسع كرسيه السماوات والأرض. Чулоцу-кх, полный обхватить во-кх, полный, цуьнан курси, гӀант ду ша курси. Аллахьан гӀанто чулоцу-кх дерг, трон яц шуна, курси, Ӏарш разный хӀума ду шуна. وسع كرسيه السماوات والأرض. Цуьнан гӀанто чулоцу, обхватить йо, охватить йо дерг, стигланаш, латта. ولا يؤوده حفظهما. Цуьнан хало еш дац حفظهما, то есть стигланаш, латта лардар Аллахьан хало еш дац. Ада бохург хало яр ду шуна. وهو العلي العظيم, иза лекха ву, сийлахь ву. ТӀаккха тафсирехь хьахор ду моьтту суна, цигахь Ӏарш, курси бохуш долу хӀума. أي أحاط كرسيه بالسماوات والأرض. Охватить йо цуьнан гӀанто стигланаш, латта, لعظمته وسعته, шен доккха хилар бахьана долуш, шен саӀатун, то же самое, шен курси доккха хилар бахьана долуш, стигланаш, латта, массо а хӀума охватить еш, до того доккха хӀума ду и боху. ولا يؤوده حفظهما. Аллахьан хало еш дац стигланаш, латта лардар. أي لا يثقله, хало ца йо цунна. ولا يعجزه, то же самое, хало еш и, ницкъ дӀабоккхуш дац цуьнан. سبحانه حفظ السماوات والأرض, стигланаш, латта ларъяр. وما فيهما من المخلوقات, стигланашна, латтана юкъа чохь долу, цу кхоьллина долу хӀуманаш ларда Аллахьан, и хало еш хӀума дац. وهو جل وعلا العلي, иза АллахӀ лекха ву, فوق خلقه, шен кхоьллина долу хӀуманан массо а хӀуманан лекха ву иза, ذو العظمة والكبرياء والجلال, сийлалла шегахь йолуш ву иза, дерг цхьа маьӀна ду шуна оха. والكرسي, курси, أحد مخلوقات الله العظيمة, أحد مخلوقات الله العظيمة. Курси АллахӀа кхоьллина долу хӀуманашах, даккхий АллахӀа кхоьллина долу хӀуманашах цхьа хӀума ду боху. وهو بالنسبة إلى العرش, بالنسبة боху, если сопоставить, если сравнить боху ду шуна. وهو بالنسبة إلى العرش, Ӏаршций сравнить дича, كحلقة في صحراء واسعة. Цхьа мугӀар, жима мугӀар долуш санна ду иза, йоккха йолу пустыни чохь боху. Представляешь, курси ду иза, Ӏаршций йоккха йолу пустыни, охьакхоьссина долу жима мугӀар, мугӀар ду, йоккха йолу, иза иштта ду боху. Достоверный хӀуманаш ду шуна оха дуьйцуш. لا يعلم سعتها إلا الله. И цуьнан йоккхалла, и курси йоккхалла, и гӀанти йоккхалла хууш ма яц АллахӀ воцчунна цхьанне а. وإذا كان الكرسي لا تسعه سماوات ولا أرض, и курси, и гӀант хилча, и чу ца лоцуш, и охватить ца деш хилча, стигланашна латтано, فكيف بالعرش العظيم, тӀаккха хӀун аьлла хета шуна, сийлахь долу Ӏарш, хьал муха хир ду аьлла хета шуна боху. الذي أحاط بالكرسي وبالسماوات والأرض. И Ӏарш ду иза, ша охватить деш, и курси, и гӀанти, وبالسماوات والأرض, и стигланаш, и латта. ТӀаккха мел чӀогӀа доккха хила деза боху. واعتقاد بعض الجهلة. Цхьана Ӏовдалчу нехан Ӏакъидат ю, أن الله داخل السماء, АллахӀ ву аьлла стигланаш чохь. خطأ فاحش, боьха хила долу ошибка ду и боху церан Ӏакъидат. فالله تعالى مستو على عرشه. АллахӀ сийлахь ву иза, тӀехула ву, مستو, тӀехула ву, على عرشه, шен Ӏаршана тӀехула ву иза, كما أخبر, цо ша хьан ма-аллара. والعرش محيط بالجميع. И Ӏарш массо а хӀума охватить деш ду, массо а хӀуманал доккха ду иза. أحاط بالكرسي وبالسماوات والأرض. Массо а хӀума, цо ма-аллара, чу лоцуш ду и Ӏарш. ولا يعلم سعة العرش وعظمته، ولا يعلم سعة العرش وعظمته إلا الله رب العالمين. Иза Ӏарши йоккхалла АллахӀ воцчунна цхьанне а хууш ма яц. فافهم هذا هداك الله. ХӀокху хӀуманах кхета, АллахӀо нис хьо вараг, АллахӀо нис войла хьо боху. То есть, чӀогӀа дукхачу нехан Ӏакъидатехь кӀур ма бой оха кегош, цундела хӀокху хӀуманах кхета, هداك الله, АллахӀо хьо нис вараг. لا إكراه في الدين. Нету принуждения в религии, боху иза. Икрахун, цхьа принудить вар, ца лаьашнехь цхьа дайтар. ХӀокху динехь и хӀума дац шуна боху АллахӀо. То есть ца лаьашнехь бусулба дин чу вало гӀерта, хьан бакъо яц. Бусулба дин тӀе эца, Ильяс, вуй хьо боху, хьан бакъо яц. ХӀунда бусулба дин тӀе эца, ца иза джизят ло, джизят аьлла хьан дуьтуш ву иза. Сразу вуьйш ма вац, вай лаьцна бусулба хил бохуш, цхьа хӀинца вуьйш вац, цо джизят хьан луш вуй, хьан дуьтуш вуй, кегаци веш. لا إكراه في الدين, цундела боху, цхьа принуждение яц шуна динехь. قد تبين الرشد من الغي. Къаьстина боху нийсо заблужденех хьакъаьстина уже боху. То есть бусулба дин хьадеана, Къуръан доьссина, тӀаккха гучудаьлла, нийса стаг, харц стаг гучудаьлла. فمن يكفر بالطاغوت, тӀогӀутца керстанал динарг мила валахь, ويؤمن بالله, АллахӀах теша а теш, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Цо хьалаьцна хьуна чӀогӀа хила йолу, хьалоцуш йолу хӀума хьалаьцна цо боху. Ӏурва боху, хьалоцуш йолу хӀума боху ду иза, тӀаккха связь боху ду иза. ЧӀогӀа связь цо хьалаьцна ала мегар ду. لا انفصام لها, яц цуьнан, хадалла дац цуьнан, хедар йолуш яц и боху. То есть тӀогӀутца куфрал а дина, АллахӀах теша а тешаш лелаш волу стаг, цо хьалаьцнарг чӀогӀа хьалоцуш йолу хӀума ю, цкъа а хедар йоцуш боху. والله سميع عليم, АллахӀ массо а хӀуманах хууш ву. أي فمن يكفر بالشيطان والأوثان. Мила валахь керстанал динарг шайтӀанашца, кхин йолу идолашца керстанал динарг. وكل ما عبد من دون الرحمن. Массо а АллахӀ воцуш, помимо АллахӀа кхечу хӀуманна шена Ӏибадат деш мел долу хӀуманца керстанал динарг мила валахь. ويؤمن بالله وحده. Цхьана АллахӀах теша а тешаш. فقد استمسك, и цо хьалаьцна хьуна, بأوثق عروة, уггар чӀогӀа связь хьалаьцна цо, уггар чӀогӀа хьалоцуш йолу тӀийриг лаьцна цо боху, وأمتن حبل, уггар онда хилла йолу, хедар йоцу тӀийриг ю цо хьалаьцнарг боху, амтан бохург самый крепкий бохург ду, матин бохучух тӀе ду шуна иза. لا انقطاع له, цкъа хедар йоцуш, цкъа хедар йоцуш. والله سميع لأقوال العباد, АллахӀ хезаш ву шайн лайшийн къамелаш, عالم بأحوالهم, церан хьолаш девзаш ву. شبه تعالى, АллахӀа сравнить дина, АллахӀа тарвина, شبه تعالى, АллахӀа тарвина, المستمسك بالإسلام, ислам динах тасавелларг, بالمستمسك بالحبل القوي المحكم, чӀогӀа хилла йолу, онда хилла йолу тӀийригах тасавеллачунах тарвина и боху АллахӀа. وهو تشبيه تمثيلي رائع. ХӀара хаза йолуш сравнение ю, тӀаккха кхечу хӀуманна, короче, تشبيه تمثيل цхьа маьӀна ду, тӀечӀагӀдеш иштта олу цунах. То есть хӀара хаза хилла йолу сравнение ю бохург ду шуна иза. Хаза хилла йолу сравнение ю. То есть чӀогӀа хӀума хьалаьцна волчунах тарвина АллахӀа шайн динах тасавелларг. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. Иза тафсир дийша дийшира вай? Дийшира. ХӀа, хӀокху юкъа Ӏай? Ца дийшира ма цо. ХӀа, дийшира, فمن يكفر بالشيطان. ХӀа, ца дийш. Ну, иза хьан галдалун дац, вай кхетийра цунах. Кхетийра вай цунах? Шайн цхьацца отпечатка йоцуш ца хуьлу. الله ولي الذين آمنوا. АллахӀ ву-кх валий, муъминех валий ву-кх, церан гӀуллакхе хьожуш, церан накъост, церан гергара стаг АллахӀ ву-кх. يخرجهم من الظلمات إلى النور. АллахӀа арабоху уьш боданашкара нуре. والذين كفروا, керста нах, أولياؤهم الطاغوت, церан гергара нах тӀогӀут ю. يخرجونهم, уьш иза тӀогӀут ву арабоху, من النور إلى الظلمات, нуьрера боданашка боху уьш цара боху. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون, уьш и тӀогӀутана тӀаьхьахӀиттинарш, жоьжахатин нах бу уьш, даим хир бу уьш цу чохь. أي الله جل وعلا, АллахӀ, حافظ المؤمنين, муъмин нах ларбеш ву, ومتولي أمورهم, церан гӀуллакхашка хьожуш ву, ويخرجهم بهدايته وتوفيقه, цо арабоху уьш ша уьш нисбарца, царна тавфикъ даларца, من ظلمات الكفر والضلال إلى نور الهداية والإيمان, цо арабоху уьш куфрална, тиларна долу боданашкара арабоху цо, нийсонан, ийманан нуьре арабоху уьш цо боху. على عكس الكفار, в отличие от кафиров боху, в отличие от кафиров. فإن أولياءهم, церан авлияъ, ши церан накъостий муьлш бу, وأنصارهم, церан накъостий, الشياطين, шайтӀанаш ду, يخرجونهم, цо и шайтӀанаш уьш арабоху, بالوساوس والشبهات العليلة, васвасашцаний, цхьа гӀийла хилла долу цхьа шубхаташцаний, то есть цхьа сомненеш кхиссаршцаний, من نور الإيمان, ийманан нуьрера арабоху уьш цара, إلى ظلمات الكفر والضلال, куфрална, тиларна боданашка, ицу боданашка арабоху уьш цара. وهؤلاء الكفار الفجار, хӀара къинош летош болу хӀара керста нах, مخلدون في نار جهنم, даим хир бу жоьжахатин цӀарахь богуш, لا يخرجون منها, или لا يخرجون منها أبدا, цкъа а арабевр бац уьш цу чуьра. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.